Mes très chers, les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Wangalizi watukufu, leo yinu ripvasa mkezimbeli wahatru, Djo Bandjo International. Holiho ze voti zazikurubia, ngarandzo ridjuwe maoni yahahe hau ze raayi zahahe hosoni mwa le suala linu. Djo Bandjo, ngarandzo ridjuwe, au ngaudjo uka mrindi na rema ze voti zidjao. Ngaudjo uka uvoti, kunaka uvoti, enga mrindi? Yeka ndami ndja voti tsena. Hayi, namnadje? Utsudjo voti, ngutruze roho, ralezendri pvanu katsuhambera isi ngemu yi, wahitsi ndo ini mwandzao, ewe nga upvane dawu pvi wewe. Batsi hundrwa ni muhima. Masikini Komori. Hayi, shambe se ukudu fikiri ka uvoti ngudjo lala udjundo ka harumwa Coupe du Monde, nekani. Yeka ndami ndja voti tsena. Izo nafikiri ndjawona. Abo, dommage pour toi. Ah, kawadhuhi ili shinde ruhelewe uno nono izo wandza ureleshe. Yeka ndami ndja voti tsena. Batsi hundronela bana wasi. Yeka ndami ndja voti tsena. No wanantsi wa eshindo. Ayo mrunda awe wamene wala ngule. Wamenewa. Apvasa unu runika shwandaro, wandru kau kwadjaparo hindari mazerele, runika agwa, runika benjaye, runika brusi, mdzima bari tinde hudjo kurengano. Yeka mi tsamba nivoti, tsidjo voti ye famiyi ke sirikali. Wo msiba wenda mno. Yewe, ngaridjo ufa piya kadi namna inu. Entsi inu ifu wenye, entsi inu ketsina walezi. Hayi, kura ntsi mka hindru batsi vumbula ndru wararu, vumba mdzima hama wo wararu, utsi vumba utsi yari mode buku. Yeka mi tsamba nivoti, tsidjo voti shahula no nitsike na ndzaya. Kapvatsi zana za hata microchrome. Pvankola wamba wendilo, wendilo. Ok, vumba zinu ziraru, hudu azi dzima na buru proposa ziraru, rengo djukona hindri. Yeka mi tsamba nivoti, tsidjo voti ye mdrumshe wo nizaliya. Abo ilo tsi djulungwe. Ok, apvanga na bulletin ndzima. Hambila witine mdru mdzima harimwa dunia wontsi piya hudjo tini ya mdru hindri. Yeka tsamba nitiye bulletin tsidjo ika usamani no nilise mbuzi. Je te jure, wallah l'anzim. Ila upvamwa haswaf, ila hende mno. Weno, tsirambo ka kweli zo wadhani kudjaona. Tswala muramiye, izo wandzao, rizifanye, rizivoti baturu dunge. Ewe ngandzo rivoti hindri? Yeka mi tsamba nivoti, tsidjo voti zentsi yanu nihundre bo pvira. Leo ngaridjo hutini ya Shingereza, you very strong. Yeka mi tsamba nivoti, tsidjo voti mafura no rihundre mba mwindje. No, pvanu kurili nutsi. Ilo tsi bwedje. Ah, bo mze, ntsu angalia ripveshwa raba ngudjuka mdo mwizo ndra kola mba henu kamina ne djomba tsu ya baranga la bari msindi he yiho, angu nodje. Watsike shiwara, watsike hila, ba wanu sinderi wabe hawo. Sayyidina Rais, hushema unibeka yawo, e mwananyasi Abdulhamid Ahmad Idris, udjilani ho le dzina la Djo Bandjo International. Engo dushinda uzitekeleze. Mwenyezi Mungu adjaanliye pvatsina kibri, riko ndziyani hata rishinde rwaswili ka Mwenyezi Mungu. Bo Mngu aipvendza kapvatsi zifanya yawo pvatsina Mungu. Sha Mngu ngusaidiyo zeniya. Epvala kweli Mwenyezi Mungu usaidiya zeniya. Wega wese nguzo zo kweli. Awo de amba inshallah. Bien sûr, bien sûr. Wandru wa sirikali ngwadjimana harimwa entsi inu kwatsumana ha mdrumshe. Kwatsumana ha mapesa. Ntsudjo nga mwenesha wendeni, ala ka Mwenyezi Mungu. Kwatsumana visa. Bileti za hatura watiniya, zirende ha buda ngazi wamanisa wo. Ha usikitifu, ze sihori lonizo, ngapvadjiriyo mshara pvasho. Pour quelle raison ? Imbalanzi mlandu, omshara pvasho wo, ndo pvo utriyo mshara pvasho wo. Mshara pvasho ka ngo patroni wawo. Na wanu wahe yezi. Subhanallah. Ibabu hadafu nkuu waloniyo hadafu hindri? Ikao, e hadafu nkuu waloniyo, ndo utiya mbihanyo oharumwa entsi, wadanganye ye amani liyo harumwa entsi. Pvankola wamba wendilo, wendilo. Ehe, iwo upvande wa wanazioni djo ngwambo wavote, watsufanya dje wavote manine ze mbuzi. Wanazioni, ye mafundi ngwawonanyi. I tell you, I tell you. Sisi wapvandzi ngasi djumwa hundra iliyani. Haku, haku, haku. Haku, haku. Aye udjandzi mna shina voti hindri ya voti ntsole na gondzi hau. Na shioni wewe voti kaye na stilo ya udo handzishiya. Ferme-moi. Yeka pvatsu swaza mvu hambilo kange budu voti mwanadamu. Ewo ngumkonseye ya voti ndo? Neka wamba uvoti, voti ye nyumba udjoka udo isomeya. Aussi, ça peut. Rono wakati unu, ngawetaba madji, wana titi ngawatsunguliya, zinu ngozi tokelo zina mnadji. Matsozi yaho wana, yarendeha hitma. Oh, oh, na tsena dua yo hende, dua ya mndru hazi, dua ya mwana mtiti, subhanallah, marahadullah. Uwo wazaya wa mangamizani, ese alhamdulillah. إنا لله وإنا إليه راجعون. Risari njari mazida kaza mwiso, e baba ne maha kalima ya tekeleza baba nukutsi mhara hauje. Sha, hulul haku wala kwa namura, mbanzi yamba yambe izo yaona o matsoni. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ah, marahaba kwezi, tindi litsola mndru, loza la mndru ndrovu. Wa, no, na mrambu kali djamfa mola ho ngali tabi hawo. Hawo ngo tabi ho? No, amrambu wotsi mpaka nabiye, no. Kurantso là-bas, kuranti. Comment tu veux changer les choses dans ce pays ? Y a rien qui va changer. Tangaza djitisa ze ba wedo twabibu, waribakishia. Bon, nyi watangazadji na mdo ngazi hatu atakona al amira za hanyu ndo, ba ngo na riski mula mfe. Sha si studio dili heba ni riberesi. Labondo, ewendo. Tangu roho yaje, yaje aritsahe yari uwe. Izo mbalinga djwe maruwani. Mne djinri na ndrabo. Mimi mna tsoni wa hata ntsidise. Ana mna hindri. Baka zeda zinga zilonge, zeda zinga zidisao, ngamdjo dja wanu, ngamdjo rongo. Mnyuli. Wamwe nge mwambioni. Badi badi mi tujipa uno mnondo le daraku siku ndi bana ndongo tsama baya, mwandzo mnondo le daraki. Eza, eko udjo lala kaburenam. Edjua mi banu mi bainge mndru andreda na eka kadjawa hantu wero. Mitso msami. Eka mfano dola we wa mndru da zenayi, kadjo samihi. Yango djoko fana. Eza, eka uona mndru da kadja msami. Yote problemu ya, we udjuo aduye. Wallahi, ya paro, na. Eh, ewa. Adu tsono. Ah, wa ilalika bujo panjo ya bo ze voti kata ndisotse hali ya bodo paniya. Adu ya rebilite salere ya hahoi. Sha eba kwela mdjo voti mimi. Ndja voti tsena. Wallahi sha ndjo voti, djoko nifunga na nifunge, sha mimi ngamdja anu ke roho yahangu. Ndja voti tsena. Au kaizo na harandja zundra faida, e roho yahangu ihara ya mbo kaya. Ndja voti tsena. Sha ni wanantsi yo de heli ritsishangaya ukazi mizani sarangu hale. Ndja voti tsena. Tsina voti tsena. Ah, wallahi billah. Au prêt, ntsino apeo.